Sir, bidang. Dalila, adam tangba. Mili haba ko ang kata lain kata. Menang menang na. Ini hai kan nanti di dia kan gorib jatra. Ini kan saya satu. Kamu tahu saya. Oh, saya. Oh, saya. Ya, hatam tu apa sih? Ini sekarang ko. Ajima, inan. Jengden sini asai basto. Ya, khobor nanggo, khobor nanggo. Ning khajo bolle midam de, sima jula. Ya, jaga, jaga. Ada na? Aisha to sata. जो माहौल में आता है, जो माहौल में शादी हुआ, हम लोग को बुइन है, मोबाइल जो फोन करो, फोन करो, बुइन जो बोलने से हम मोबाइल जो फोन करो, ये जो आई जो, खाना, खाना भी नहीं मिला, खाना भी नहीं मिला, सुबह को नहीं मिला, कुछ नहीं मिला, ऐसे ये खाना भी, वो बोले ना यार। हम ऊपर में आया। ऊपर का तुमसे नहीं बेचते, हम लोग यहाँ पर था। हम खाने से